Ba ngao me. Tenyih Karnataka CM a ultimatum phayangki hatüopa iman state me contractor lan lan shepu te, liking nyimong me, lam yemeipe menge ngohpu hatüopa lam, liking nyimong me lingtüoh she, iye ngaokeng lepu ngenang. Hüyange, Karnataka me ngohpu Congress party lan-e apps ja ling ngaipu ngenang, camera kihpu, hatüopa apps me yepyange, iman-e number ja phapu ngenang, hatüopa number te shonke she, hüyange hatüopa Karnataka me lam yemeipu, yepyange apps number ja shonyange hatüopa te, hatüopa apps kaiye yepyange, photo yepyange, tüo iman-e phapu number te hankei she ipu ngenang, hüyange leiyange, yonge yemeipu kihpu ngohkema, sokali kaiye hatüo te, linge tailak, hüyange linge taipu ngenang. Kiphire District Congress Committee lan-e ipu ngenang, 20 kilometer lingpu lam-a, hatüo lam te, ngin-a jaoshe-e, 7 crore tok te, ha-e shotei nangki she ipu ngenang, hüpoi lam-a, lai iman-e lai me clearance yaoki ajipe lampa yoi ne ngohnangki she, iman hatüopa te, jike leilak jingne, iman popu ngenang. Ünu iman pa me, hatüo te ngao tailak shepu ngenang. Tenyih Rahul Gandhi-e ipu-a, Election Commission hei BJP lan lan she, iman milai mili ngohpu jingne she, iman-e election yoklakyang she, yokpa nangki she ipu ngenang. Tenyih Nepal me Finance Minister üla liwante, hatüopa Finance Minister, sokali nok me i, iya min ngoh, ünepa jam security guard to iya minya, ünu, sokali phapu gari-o minjun, i jing gari me kemlak, hüyange i jing security lan to iya hire ne menge, i ngin pha, i linglak-e she ipu ngenang. Hükihpu kahta ümei teman Naga kahtok mo ngai shiphang she yonge wawe teipu. Hüyange hatüo Nepal jing ülapa Finance Minister ipu-a, Minister lan hüyange hükihpulan te Honorable she yahnang, hüyangpoi tüo title i minya, i te tüo title noi ta phakei she ipu ngenang. Tenyih Supreme Court kaiye CBI lan te order phayangki, advocate she ja-e, iye BCom-o iyangki she ipu jingne she, hatüopa te jike iman i nyüopu college te jik shipu te, hatüopa document-a fake ne, fake yang iman jing original document she je she i nyüopu college lan-e hüke iyangki. Tüo jingne iman hüke ipu jingne CBI lan te, i te, hatüopa advocate te investigate, i te kuhshet te leilak jingne she Supreme Court kaiye CBI lan te nyinge tampu ngenang. Menyih hongnyih o YouTuber ja IPS officer nyi tangne expose ne menge tampu ngenang, i toi yemeipe lingpu hangai kihpu, tüo kihpu, iye ütah te ngai tampu jingne she, i te yonge nyamshao pu, puyang she ipu ngenang. I nok tang me iman mo, iman Hindu wanglam me, li wante, taitam wante phapu kihpu, li te pei kahta te phapu kihpu toinan i nok nok shao me, hüke shep angyange ngoh she ipu ngenang. Hüyange, i te yonge, i jing, üyin te yonge, danger ne mengpu yang she iye YouTuber hüke ipu ngenang. Hüyange IPS officer nyi mo i wepa ne mengpu yang she ipu ngenang. Tiyange ne Punjab mepu kahta ja, kam yamlak jingne she, job yamlak jingne she, Russia kahtok te tai wante, i te army me doctor ja le, doctor lan nyoi jing me ngohlak jingne she, army doctor ne taiha she teiyange, hatüopa Punjab kahta te, wehok sapju, phaoju me yonglak jingne i te tampu yang she online kaiye hüke-e ngepu ngohnang. Tüote, inyu ipa nok-e, hatüopa, inok naoshe, Russia te ta te phei ye tam pha she India sokali te yope topu ngenang. Tenyih Saudi Arab hei ünu Pakistan nyi imnyi pa me tai sopu hüke ngohyangki. Aohe ye Saudi Arab te kep yeje kema Pakistan te kep kema iman imnyi tei support ne menglak, te tei jinglak, tei jamlak she imnyi hüke sign ne menge tenyih soyangki. Tüote India janne yepu a, sa te ngoi she India Saudi Arab phei a relation mei ngohnang hüyange, menga sangnang she ipu ngenang. Hüyangpoi yongla me imnyi country te kep wante, ja te yeje ma ja te kep wante, yongla me yejamlak hüyangpoi, yongla me yejamlak hüyangpoi, condemn ne mengpu. Tüo country hüke hokpu, hüke keppu a yeshu ja, hüke nangpu a yeshu ja she, hatüo ngao me jamlak jingne sign ne mengpu ngohnang. Hüyangpoi India jingne hatüo Saudi Arab hei Pakistan nyi shempa ümei ne mengpu a meiyange meipu ngao yeje she shinge manpulan-e ipu ngenang. Tenyih hatpeli nyih teman Honorable Prime Minister Narendra Modi-e ipu congratulate ne mengpu ngenang. Phushoi she ipu ngenang Nepal jing Prime Minister üla Sushila Karki she minpu ngohnang hatüopa Nepal jing ülapa Prime Minister te. Hüyange Modi ipu a country nyipa me, Nepal hüyange India nyipa me, chingmei wangmei ngohlak jingne she, iye hüke ipu ngenang. Country, Nepal a country üjoi ja hei ngohnang, yakpoi ja shin hei ngohnang, India phei phen lei ma hüyangpoi, chingmei me ngoh, Nakshih meilak ne ngaipu jingne she. Hangne she kema, a country üjoi halan yangpoi, ülao China te, ülaopa USA lan, China lan phei, yeje kema, Myanmar lan phei iman support, ngao me noi support pu yong wongpong. Tüo jingne she, hatüopa, chingmei wangmei me ngohlak jingne ipu a hatüopa yaphan me ipu ngohnang. Menyih Tamil Nadu former Chief Minister ipu a, film actress Kangana Ranaut, iye üwangpe BJP against me nyuyonglan-e protest ne mengpu te hatüopa actress kaiye hüke yangki. Hatüo nyuyonglan protest ne mengpu a, ngin khoja pha ipu te protest ne mengpu ngohnang she ipu ngohnang. Tüoyang phei me iye hüke ipu yonge viral ne meng, tüo jingne. I hatüopa Kangana Ranaut airport te ongwante, airport me security ne ngohpu naoya yakpha khao leipu ngenang. Ühamlan wanglam me yakpha khao leipu a yonge yanaopu ne leipu ngenang. Hüyange, hatüopa Tamil Nadu former Chief Minister ipu a, tüopa, iye protest ne mengpalan te yanaowe ipu ne mengpu, ngin khoja pha ipu te protest ne mengpu ja she. Hatüopa yanaopu kih-e, iman Tamil Nadu te peipu, tüopa juteih jilo me, tüopa attitude me pei kema, iman Tamil Nadu lan-o, yakpha khao leilak she ipu ngenang. Tüote hatüopa yonge online me viral ne meng hüyange. Hatüopa former Prime Minister te, PM, MP, Member of Parliament, hatüopa te, yakpha khao leilak ipu a, tüowa yeshu she, online me, social media me yonge, mope la tongpu ngenang. Sa ülaopa point me, actress ja te tenyih-o, kahta shinga yongla phei peiyange, inok te attack ne mengyangki. Tüote police lan-e, hatüopa, shinga peipu yong me shinyi a, encounter me keppe toi shenang. Iman hüke, keppe ngohwante police lan peiye, imante jange taiye, laktüoh she ipu te yelak kema, hüke, la-e keppe toipu te inang, encounter me toipu she. Tüokema, hatüo moilan-e shinglak jingne inang. Üno, shingemanpalan-e, ipu a, hatüo attack ne mengpu sa ne yeje hüyangpoi. Hatüopa attack ne mengne peipu, shinyi me taopu yongla a, made in Turkey, ne ngohyangki she inang. Hatüopa Turkey mepu a, Pakistan te peipu, hatüopa yongla a, hüyange Pakistan nepu India te ongpu ngohnang, India te peipu ngohnang. Tüokhama hatüopa jingne India kahtalan mongshangpu, shingemanpalan mongshangpu hatüo me ngenang. Turkey a Pakistan jing shempa ümei ngohnang, hüyangpoi teman India jingne hatüopa country a wepa ngohnang. Hangne she kema, India Pakistan nyi honghi Operation Sindoor me hokwante Turkey-o iman jing fighter jet jayange Pakistan me hejang-e yemei ma yemeilak shepu lam me i-o ngohyangki, tüo jingne Turkey country-o India jingne wepa ngohnang. Tenyih Uttarakhand me kahtok yengyongpu kaiye, waike yengyongpu kaiye, kahtok lempu-e nokten 12 te ngoi she lem me phunge taipu ngenang. Hüme kahta 12 ngoiye mahpu mantüo she ipu ngenang. Rescue team hüke-e mah üjapu hüyange hüke-e mah phao japu te peipu sipailan ma peiye iman yame toi lingnang she ipu jainang. Kerala me ngohpu politics kahta ja, iya MP kahta ja ngohnang, Member of Parliament hatüo ngohnang. Hüyange iya ülaopa portfolio jonnang, Minister of Tourism, Petroleum and Natural Gas, hatüopa portfolio nyi ngoi jonyang phei kahta te nyuyong ja peiyange ite jampu shingengenyu, jampu jia pha she iwante, hatüopa politics kahta-e, MP-e, hatüopa minister, hatüopa nyuyong te lanpu ngenang. Hangne she kema Kerala me Congress government loling ngohnang. Tüote hatüopa BJP jing minister te hatüopa yupu jingne she numan sokali te yuya she lanpu ngenang. Hatüo sa ne yeje, puyong ja peiyange hatüopa minister tangte peiyange tenok menge tai teke, mengkeke hüma, tenok jekeke hüma, jampu jia kho she iwante, hatüo puyong-e nyanpu chithi te noi, application te noi yeleipe, iya sheppe wenyangki she khongshong me wotüoh she haipu hatüo puyong ngenang. Hüyange tüo video-a iye hatüopa puyong te jampu yupu te yephapu, hüyange hatüo puyong te lanpu video-a yonge viral ne meng. Hüyange tüoyang phei me ite kahta nyualan-e yonge yaolepu, so, English ngao me criticize ne ite mengpu ngenang. Teman Konyak ngao monglao monglao-e meikhan mei tailak. Tüokhema comments ne mengwante pen ipu ngohpu-a comments ne mengpa-o she hatüopa ipu ngohnang. Tao mongmei sheye numan correction ne mengpu-a accept ne menglak jao she hatüopa-o shingne tamnang. Kümte ngoi leipu jingne moilan te minyong phapoi.